Moin. Plattdüütsch lehren. Plattlex Nummer 13. Plattdüütsch, wat is dat? Wat de Lüüd in Düütschland Plattdüütsch nöömt, dat hett mehr as een Bedüden. Eerstens, all de Spraakformen, de sik Platt nöömt. Dor höört nich blots de Spraak vun'n Noorden to, man ok en poor düütsche Dialekten in'n Süden: rhiensche, döringsche, alemannsche un noch annere. Tweetens, de neddersassischen Dialekten, de as een Spraak tosamenhöört. Dat is de Spraak, de vun't Ooltsassische afstammt un nich vun't Ooltdüütsche or Oolthoochdüütsche. Neddersassisch. Is dat blots in Neddersassen? In Neddersassen un in söven annere düütsche Bundslänner: Sleswig-Holsteen, Hamborg, Bremen, Mekelborg-Vörpommern, Brannenborg, Sassen-Anholt un Noordrhien-Westfalen. Un de Spraak warrt ok in'n Noordoosten vun de Nedderlannen snackt, in de Provinzen Drenthe, Freesland, Friesland, Gellerland, Gelderland, Grünnen, Groningen, un Överiessel, Overijssel. In fröhere Tieden snacken ehr ok noch en Barg Lüüd wieder na Oosten to, langs de Oostseeküst. Un dorto warrt de Spraak ok noch in Noord- un Süüdamerika un annerwegens in de Welt snackt. De mehrsten Mennoniten in alle Welt hebbt jümehr egenen Dialekten, de ut Oostpommern stammt un Plautdietsch heet. Man worüm Neddersassisch? Wiel dat dat de sassische Spraak vun de neddern Lannen is, vun't Deepland, vun't Leegland langs de Noord- un Oostsee. Man Sassisch snackt se in Sassen. Jo, so nöömt se vundaag de oostmiddeldüütschen Dialekten vun'n Freestaat Sassen in Oostdüütschland. Man mit de wohren Sassen un jümehr Spraak hebbt de afsluuts nix to doon. Den Naam kregen se, wiel dat se instmal mit'n Noorden verbunnen weren. Harrn de Dialekten vun'n hüdigen Freestaat Sassen den Naam nich kregen, denn heet de Spraak vun'n Noorden nu Sassisch un nich Plattdüütsch. Un wokeen sünd de wohren Sassen? Dat sünd de mehrsten Düütschen un Nedderlanners, de ehr Vöröllern Plattdüütsch or Neddersassisch snacken. Man de Spraak warrt ok vun Minschen snackt, de vun Angeln, Fresen un Slaven afstammt. Mit de wohren Sassen füng dat an't Noordenn vun de Elvmünn an. Jümehr Stammsnaam keem vun Sax, jümehr lang Mess or kort Sweert. Bi lütten spreden sik de Sassen mit jümehr Spraak na Süden, Westen un Oosten ut. Jümehr Land harr veer Delen: Noordalbingien, Engern, Westfalen, Oostfalen. De Sassen harrn keen Monarchen, blots Höövtlingen un Vertreders vun lüttere Stämm. De Römers harrn versöcht, dat Sassenland to'n Kolonie to maken. Man de Sassen un annere Germanen möten de ehr Angrepen af. Dat geev ok Sassen, de liek as de Wikingers langs de Noordseeküst rümströmern un de Minschen bit na Frankriek un England hen ünner Druck setten un sik dor ok anboen. Mank jüm koloniseren en Barg Sassen den Süüdoosten vun Britannien, tosamen mit Angeln, Jüten, Fresen un en poor Franken. Op de Wies wöör jümehr Spraak een vun de Grundlagen vun't Angelsassische, ok as Ooltengelsch bekannt. De Angelsassen in'n Süden nömen sik toeerst noch Seaxe, Sassen, un jümehr Veddern güntsiets Noordsee nömen se Ealdseaxe, Ooltsassen. De mehrsten Angelsassen wören to Christen un se stüren Bekehrers torüch över de Noordsee. Se un de Ooltsassen kunnen enanner schients noch verstahn. Un denn kemen de Franken ünner Karl den Groten mit Krüüz un Sweert op de Sassen daal. Na 33 Johr Afslachteree wören de Sassen to't Christendom dwungen. Bremen un Hamborg wören as Bollwarken vun franksche christliche Macht in't Sassenland opboot. Hamborg ok as en Bollwark gegen Wikingers un Slaven. Bi lütten keem de sassische Blöötiet, de Hansetiet. De hanseaatsche Hannelsgill domineer de hele Oostsee un Delen vun de Noordseeküst. Dat middelöllerliche Sassisch wöör to'n Verkehrsspraak rund üm de Oostseeküst un harr en basig Inwarken op de Lokalspraken. De Spraak spreed sik wieder ut, besünners in freesche un slaavsche Rebeden. Op düsse Wies verlören de Oostfresen jümehr freesche Spraak un wören to Plattsnackers. Sünd Neddersassisch un Nedderdüütsch de sülvige Spraak? Jo un nee. De mehrsten Düütschen meent, dat sünd twee Naams för een un de sülvige Spraak. Man in de Spraakwetenschop is Nedderdüütsch en Grupp vun Spraken, un in de is Neddersassisch man bloots een vun de Liddmaten. De annern Liddmaten vun düsse Grupp sünd Nedderfranksche: Hollandsch-Flaamsch, Afrikaans, Limborgsch un Bargsch. Worüm is de Spraak nu nich mehr vun groot Belang? Kloor, dat de neddersassische Spraak vun groot Belang is för Minschen, de ehr snackt, de ehr leev hebbt un de ehr lehren wüllt. Man, jo, de mehrsten Minschen meent, se is bloots wat to'n Amüseren. Un in de Welt is se unbekannt. An't Enn vun't 17. Johrhunnert güng de Hanse ünner. De Macht keem nu vun Süden in'n Norden. Un mit ehr un mit de luthersche Reformatschoon keem de düütsche Spraak. De sassische Spraak wöör bi lütten to Plattdüütsch, de Spraak vun de lütten Lüüd, as minnhaftig ankeken. In de Scholen wöör se ok nich mehr tolaten. In de Nedderlannen was dat liek so ünner hollandsche Macht. In't 19. Johrhunnert füngen poor Schrieverslüüd an, sik wedder mit de Spraak to bemengen. Klaus Groth was een mank jüm. In Noorddüütschland kemen na'n Tweden Weltoorlog verdrevene Minschen ut den Oosten an. De mehrsten kunnen keen Plattdüütsch. Un de dor al wahnen, de füngen dorwegen an, bloots Hoochdüütsch to snacken. To de Tiet vun't düütsche Weertschupswunner wöör Öllern un Grootöllern anraadt, dat se de Kinner de ole Spraak nich bibringt, wenn se wüllt, dat de Kinner dat to wat bringt. Dat beduert nu männicheen. So is dat bi Minnerheitenspraken in de hele Welt. Se warrt as minnhaftig un as Stukers ankeken, or se warrt in de lütte Huuk vun Heimatschrieveree un Amüsemang schaven. Is de Spraak nu noch to bargen? Dat kümmt dorop an, wat wi nu mit ehr doot. An't Enn vun't 20. Johrhunnert geev dat wedder mehr Vermaak an de Spraak. Nu deit se endlich in de Nedderlannen un in Düütschland amtlich as regionale Spraak gellen. Wisse Minschen doot de Spraak nu wedder positiver ankieken. In Düütschland faken sogor as moodsch un schick. Man wohrhaftig authentische Sprekers sünd nu knapp to finnen. Utspraak, Woortschatt un Grammatik warrt mehr un mehr verhoochdüütscht. Den Vörslag, de Spraak en överregionalen Standard to geven, de warrt tomehrst afwiest, ofschoonst en Standardspraak un en egene Schriefwies nödig sünd, wenn en Spraak för vull nahmen warrn schall. Jümehr egenen Dialekten köönt de Lüüd liekers noch schrieven. Torüch to de Fraag: Is de Spraak nu noch to bargen? Dat köönt wi bloots denn toweeg bringen, wenn wi Plattdüütsch för vull nehmt. För vull nehmen? Wat schall dat bedüden? Eerstens: Ehr eernst nehmen un as en egenstännige Spraak ankieken, liek as annere Spraken in de Welt, nich bloots as en Kluster vun Dialekten ünner de Macht vun Düütsch un Hollandsch. Tweetens: Lengen na ole Tieden, Heimatduselee, Amüsemang, Spijökenkraam, Volkskomödien. Kloor, worüm nich? Man nich bloots. Wohre Spraken hebbt mehr to beden. Drüttens: De echte Spraak ünnerrichten. Plattdüütsch verwatert mit Hoochdüütsch för Theater, Radio un Fernsehn bringt de Spraak nich wieder. Kloor, pure Spraken finnst narms. Man dat Verplören mit Willen, dat is en heel annere Saak. Veertens: De Spraak in de Welt bekannter maken. Plattdüütsch, Neddersassisch, in Kontakt mit Engelsch, Chineesch, Araabsch, Swahili or wat ok jümmers, ahn Düütsch un Hollandsch as Vermittlers? Worüm nich? Tschüüs. Wees bedankt för't Rinkieken. Nich vergeten: Leven is Leven un Lehren.